Ma se met, nga luhngse wi sifilpac kaksakihn God ke moul lasr, ke kuht kuh in moul fahrfahrasruh pac sun February, lwen 7 ke February, 2022, ke lwen mihsenge uh. Srihke se met luhk ngan sifilpac continue kuh in tahfwelah, srihke luhk in kuh in tahfwelah kahs luhn God, kuh finne fuhs se luo in kuh in tahfwelah ke kahs luhn God. Oruh nga luhngse lihksreni na wi mwet nuh kwewa in sang kuloh, kaksakihn God yohk ke ma nuh kwewa ma El akiyac nuh in moul lasr, fahrfahrasruh pac ne kuht sun pac lwen mihsenge uh. Nga finsrak mwet nuh kwewa in fokoko kuh ne ke pacl se inge. Topic kuh sifac se ma nga sulaclah ngan kuh in lutlut kac, kuh in kuh pac in suk ke Bible nahtuhsr uh pa nuhnak muhnahs. Nuh ke kahs English an forgiveness. Ahkuhtweyac luhk uh nga srihke ngan kuh in muhta nuh ke kahs lasr sifacna, kahs Kosrae. Nga orekmakihn sifac lasr nuh mihsenge fahk muh nuhnak muhnahs. Na oasr kuhtuh fuhs ma nga sokwack in kuh in sang kahsruh sifac lasr nuh mihsenge. Kuh fuhs ingacn kwewa sramsramkihn kahs se inge nuhnak muhnahs. Met liki nga ahkuhtweyac, kuh met liki, sisakluhk, tiac ahkuhtweyac, met liki nga riti ke fuhs ma nga sokwack sramsramkihn ke nuhnak muhnahs inge, nga luhngse kuht in lihksreni na sifacna nuhnkuh ke kahs se inge nuhnak muhnahs. Nuhnak muhnahs el kahs na fihsracsr kuht in fahk lah se, tuhsruhktuh el upac na upac ke moul in mwet lasr uh, moul in ikoac lasr uh. Upac kuht in moulkihn kuh kuht in orekmakihn kahs se inge nuhnak muhnahs. Nuhnak muhnahs ke kuht etuh, kuht fin liye mwet se el nuhnak muhnahs, kuht etuh lah luhngse el oasr yurin mwet se ingacn, pwacnwacng el kuh in nuhnak muhnahs. Met liki nga ahkuhtweyac kuh nga riti ke fuhs ma nga orwaclah inge, nga luhngse kuht in sifilpac nuhnkuh ke nuhnak muhnahs luhn God nuh sesr mwet uh. Met liki na kuht tuhkuh nuh facluh, kuh ke pacl lal ke God El orwaclah facluh, mwet uh, lwelah kuht in esam lah kuht, tukun Eve Adam orwaclah ma koluk sac, mwet nuh kwewa oasr tari sin, oasr tari ma koluk. Tuh ke srihpen luhngse luhn God, srackna luhngse, pwacnwacng El suhpwacma Wen sefanna Nahtuhl pa ke Jisus. Na pwacnwacng oasr nuhnak muhnahs se inge. Oasr inkacnek lasr. Nuhnak muhnahs se inge oasr. Kalmac pa God El nuhnak muhnahs nuh sesr ke ma koluk lasr. Oasr chances lasr kuht in kuh in ilyak. Pwacye uh, kuht mwet koluk. Kuht tuhkuh na kuht mwet koluk tari. Tuhsruhktuh God El ikacslah use chance se lasr in kuh in ilyak nuh ke moul ma pahtpaht, kuh kuht in kuh in ilyak nuh ingoh ke srihpen nuhnak muhnahs luhn God. Mihsenge, ke nga fahk tari pacng ah, upac kuht in moulkihn kahs se inge nuhnak muhnahs. O nga suk sifacna, oasr pacl ma nga koflah in orekmakihn nuhnak muhnahs ke pacl se ma upac tuhkuh. Nga koflah nuhnak muhnahs nuh sin mwet se orekma koluk nuh sihk. O kuht in lihksreni na nuhnkuhlah, suc kuh tuh kuh God El nuhnak muhnahs nuh sesr, a kuht in sruokyac tiac nuhnak muhnahs nuh sin mwet se ma orekma koluk nuh sesr. Ac riti ke sifac, sisakluhk, ke fuhs ekahsr ma nga sokwack inge. Fuhs se met ingacn pa Ephesus 4, fuhs 32. Ephesus 4, fuhs 32, nga riti oacna ke fahk inge. A kowos in kuhlwacng, ac mongfihsrwacsr nuh sin sie sin sie, ac kowos in nuhnak muhnahs nuh sin sie sin sie, oacna God El nuhnak muhnahs nuh suwos ke Kraist. Fuhs se inge el supporti fahk luhk pacng ah lah kuht nohfohn na kuht tuhkuh mwet koluk, tuhsruhktuh ke srihpen luhngse, pwacnwacng oasr nuhnak muhnahs, pwacnwacng oasr inkacnek se lasr nuh sin, na kuht in kuh in wi moul. Kuht mwet uh na pwacye sifacna orwaclah, sulaclah lah kuht ac sroacng ke luhngse se luhn God ingacn, kuht in kuh in receive moul ma pahtpaht. Kuht finne sifacna ahklesyekuhtlac, sulaclah kuht in ukwena inkacnek lasr, kalmac tuh kuht sulaclah kuht in muhtana ke moul lasr, moul luhn facluh, ma luhngse luhn ikwac. Kalmac pa kuht tiacna accept nuhnak muhnahs se ingacn. Kuht tiacna accept gift se ma utuckuh ikacslah nuh sesr in kuh in, kuht in kuh in wi ilyak nuh ke moul ma pahtpaht. Fuhs se ahkluo ingacn oasr ke Matthew 6 fuhs 14, el fahk ohinge: A kowos fin nuhnak muhnahs nuh sin mwet suc orekma koluk nuh suwos, Pahpah tomowos inkuhsrao El fah oacyacpac nuhnak muhnahs nuh suwos. Nga muh lah kahlwem fuhs se ingacn, Matthew 6 fuhs 14. Suc kuht uh kuht in muhta sruokyac mulat lasr pahtlac ke ma ma kuht tiacna insese nuh kac? Suc kuht uh kuht in muhta nuhnuhnkuh mwet? Suc nga ngan muhta nuhnuhnkuh mwet ke ma se nga tiac insese nuh kac? Ac God El nuhnak muhnahs nuh sin mwet uh. Suc nga ngan kuh in nuhnuhnkuh mwet ac tiac nuhnak muhnahs nuh sin mwet uh? Ma se sahyac ingacn pa Mark 11 fuhs 25, fahk ohinge: Ac ke kowos tuyak pruhe, kowos in nuhnak muhnahs nuh sin kuhtwena mwet suc ahktoasrye kowos, tuh Pahpah tomowos inkuhsrao Elan oacyacpac nuhnak muhnahs pac ke ma koluk lowos. Nga muh kahlwem pac. Ma se tuhkuh ingacn pa Luke 17 fuhs 3. Luke 17 fuhs 3 el fahk ohinge: Ke ma inge, kowos in sifacna liye, ke ma inge kowos in sifacna liyekowosyang. Sie sin mwet lihm fin oruh ma koluk lain kom, kom kael. Ac fin el auliyak, kom nuhnak muhnahs nuh sel. Srackna sramsram ke nuhnak muhnahs. Auliyak, nuhnak muhnahs. Ma se tok ingacn pa Isaiah 55 fuhs 7, fahk ohinge: Lwelah mwet koluk in sislah ohiyacn moul lalos, ac in ekuhllah ohiyacn nuhnak lalos. Lwelah elos in forlah nuh sin Leum God, El pahkotwen ac sa in nuhnak muhnahs. Leum God El pahkotwen ac sa in nuhnak muhnahs. God El God pahkotwen se, nga luhlahlfongi kuht nohfohn na etuh ke ma se, God El God pahkotwen, El sa in nuhnak muhnahs. Fuhs se inge oruh nga kena tui inse inge in ahkkweye kuht nuh kwewa. Nga sifacna, nga etuh na suwohs lah nga tiac mwet suwohs se. Nga etuh lah nga tiac mwet suwohs se. Oasr pacl ma nga kwelah liki ma luhngse luhn God. Tuhsruhktuh, nga srackna etuh lah God El luhngse nga, nga fin srihke ngan forlah, nga fin srihke ngan fahsr nuh met in kuh in oruh ma luhngse luhn God. Pa na nga ke ahkkweye kom lah meac, meac, nga tiac kuh in etuh. God muhkwena etuh lah meac oasr yurum ke pacl se inge. God muhkwena etuh lah meac elyah lom ke pacl se inge. Lah ma koluk fuhkah kom orwaclah in moul lom an, mwet kom nuhnkuh muh God El tiac nuhnak muhnahs nuh sum. Esam lah fahk in Bible uh lah ma se na ma God El ac tiac nuhnak muhnahs kac uh pa kahs kou ke inen God. Kahs kou. Na ma nuh kwewa, kalmac pa srackna ke srihpen pahkotwen luhn God pwacnwacng God El God nuhnak muhnahs se. Na oruh kom fin nuhnkuh muh wacngihnlac chances lom, wacngihnlac finsrak lom, kom tahfonglac. God El sot finsrak lom lah ma koluk fuhkah lom fin facluh. El srackna sot finsrak se lom kom in kuh in auliyak, forlah, fahsr nuh met, ac in kuh in ukwe ma luhngse luhn God. Ma se tok ingacn pa 1 John 1, fuhs 9. 1 John 1, fuhs 9 el fahk ohinge: A kuht fin fahkwack ma koluk lasr nuh sin God, El ac fah ahkpwacye olwelah Lal ac oruh ma suwohs. El ac fah nuhnak muhnahs nuh sesr ke ma koluk lasr, ac ahknwacsnwacsye kuht liki ma sesuwohs nuh kwewa lasr. Kuloh nuh sin God. Kuloh nuh sel Pahpah. Pahpah God. Pahpah Lucng. Fuhs se inge lal na ahkuhtweyac yohk ke ma nga srihke ngan fahk piac inge. A kuht fin fahkwack ma koluk lasr nuh sin God, El ac fah ahkpwacye olwelah Lal ac oruh ma suwohs. El ac fah nuhnak muhnahs nuh sesr ke ma koluk lasr, ac ahknwacsnwacsye kuht liki ma sesuwohs nuh kwewa lasr. Ma sesuwohs nuh kwewa lom, lasr, El ac fah ahknwacsnwacsye kuht lac. Lwelah kuht in lohng, kuht in riti kahs Lal ac kuht in etuh pac. Ac kuht in tiac take advantage, like, kuht etuh lah nuhnak muhnahs luhn God oasr. Lwelah kuht in etuh pac lah oasr pacl se wacngihn nuhnak muhnahs luhn God. Pacl se ingacn pa sahflah. Na kuh nga fin ange, kaltahi nga oraclah ma koluk se inge mihsenge, mweyen God El God nuhnak muhnahs se. Nga oraclah, lututacng na nga auliyak, na nga sifilpac oraclah ke ma tok uh, na nga sifilpac oraclah. God El etuh nuhnak lasr, esam. Kuht finne fihliyac ma kuht ac oruh ange, kalmac pa kuht finne ange, nga oraclah, God El nuhnak muhnahs, El nuhnak muhnahs nuh sesr mihsenge. Lututacng nga sifilpac oraclah, na nga fahlac na itucklac moul luhk. Kalmac pa meac? Nga nihkihn lah kuht som nuh yac, tuh ke kuht ac nuhnkuh, kuht wewelah kuht in muhta oruh ma koluk ne tuhlac moul lasr, itucklac moul lasr liki kuht. Kalmac pa nuhnuhnkuh ac fahsr an yohrohsr. God El ac fah nuhnuhnkuh kuht. Ac nga riti, fuhs tolu na pa lwelah inge. Nga riti Luk 7, fuhs 47 nuh ke 48. Sislah koluk, ma an loes kuhtuh srihk, mwe lutlut luhk nuh mihsenge. Tuh ma na tolu pa lwelah inge, ma Luk. Luk 7, 7, fuhs 47 nuh ke 48. 47 to 48. Luke 7, verses 47 to 48. Pwacyena nga fahk nuh sum, luhngse yohk suc el ahkkahlwemye inge ahkpwacyelah ma koluk pucspucs lal nuhnak muhnahs nuh sel tari. Tuhsruhktuh, el suc eis nuhnak muhnahs ke ma srihk, luhngse lal uh ac srihk pac. Srackna sramsramkihn nuhnak muhnahs. Nuhnak muhnahs. Fuhs se sahyac ingacn pa 1 Korin 6, fuhs 9 nuh ke 11. 1 Korin 6, fuhs 9 nuh ke 11. Korin. 1 Korin 6, fuhs 9 nuh ke 11. 6:9. Fahk ohinge: Kowos arulacna etuh lah mwet koluk fah tiac ipeis ke tohkohsrahi luhn God. Nimet kiacpwe kowos sifacna, mwet orek ma kupatol, kuh alu nuh ke ma srolwaclah, kuh kosro, kuh oruh ohiyac suhfal inmahsrlon mukul nuh sin mukul, kuh pihsrapasr, kuh rahpkuh, kuh sruhi, kuh kahskahs in ahkkolukye mwet, kuh pihsrapasr suhlallacl, wacngihn sin kuh pihsrapasr suhlallacl, wacngihn sin kain mwet inge fah ipeis ke tohkohsrahi luhn God. Fuhs 11 el fahk muh, Kuhtuh suwos tuh moul ohinge met, tuhsruhktuh kowos ahknwacsnwacsyeyucklac tari ke ma koluk. Kowos kihsackuhnyuckyang nuh sin God ac Leum Jesus Christ, oacyacpac Nguhn luhn God lasr, ahksuwohsye kowos ye muhtuhn God. Nga muh kowos lohng ke kain in ma koluk ma simlac an ke Bible uh inge. God El nuhnak muhnahs kac. Ahkkahlwemye, arulacna kahlwem lah God El nuhnak muhnahs nuh suwos nuh kwewa. Pwacye lah God lasr uh God luhngse se, God nuhnak muhnahs se. 1 John 2, fuhs 1 nuh ke 2, ngan riti. Nga muh pa ingacn fuhs sahflah luhk nuh ke lwen mihsenge uh. 1 John 2. Sislah koluk. 1 John 2, fuhs 1 nuh ke 2. Ahksahfye mwe rit lasr, mwe lutlut lasr nuh mihsenge uh. 1 John 2, fuhs 1 nuh ke 2, fahk ohinge. Nga riti oacna ke fahk ke Bible uh. Tuhlihk kuloh nuhtihk, nga sihmihs ma inge nuh suwos, tuh kowos fah tiac oruh ma koluk. Tuhsruhktuh, mwet se fin oruh ma koluk, oasr sie mwet iwe lasr nuh sin Pahpah, aok, Jesus Christ, El suc suwohswohslacna. Ac Christ sifacna pa kuh in iwaclah ma koluk lasr. Ac tiac ma koluk lasr muhkwena, a ma koluk pac luhn mwet nuh kwewa. Mwet nuh kwewa. Nga kuloh kaksakihn God ke mwe lutlut ma El ikacslah pac nuh sihk, ngan kuh in share, ngan kuh pac in moulkihn oacna ke ahkkahlwemyeyuck ke mwe rit lasr uh kuh Bible muhtahl nahtuhsr uh. Kuloh kaksakihn God ke ma nuh kwewa, na finsrak kuht in kuh in tahfwelah mwe lutlut kuh lutlut lasr uh ke sie pacl tok kuh ke lwen lutu. Kuloh kaksakihn God ke ma nuh kwewa, finsrak mwet nuh kwewa in wona nuh ke pacl se inge. God bless.